سبحان الله. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. আল্লাহর নবী উগ্গো যুবকর প্রশংসা গরের, ও যুবক বেই বন্ধু অল, ও তরুণ অল, যারাত্তুন মিয়া ফকেটত টিঁয়া আছে, গাত শক্তি আছে, গুনাহ গরিবার সুযোগ আছে। আল্লাহর নবীয়ে ফরমাতন যে উগ্গো ফুরুষর প্রশংসা গরির, ওই ফুরুষ, ওই যুবক, ওই মুরব্বি, ওই আলেম, ওই আওয়াম, যিবা গুনাহ একেবারে সহজ অই গিয়ে গই, আত টানিলে গুনাহ ফা যার। মিয়া ঘরর দরজা বাঁধি ফেলাইয়ুম, জানালা বাঁধি ফেলাইয়ুম, গুনাহ গইত্তো চাইলে গরিত ফেরিগম। আর হনো কিয়ায় বাধা ন দিবো, বেয়াগ্গুনে গুনাহ গরিবেল্লাই ফাগল, গুনাহ গরিবেল্লাই ফাগল, যে গরার ইতে গরাইবেল্লাই ফাগল, যে গরের ইতে গরিবেল্লাই ফাগল। মগর মরদ ফুয়ায় কী হয়? إني أخاف الله, আঁই খারে ডরাই? রসুলে পাকে ফরমাইয়েদে, এন সুন্দর গরি আল্লাহর রসুলে বুঝাইয়েদে, উগ্গো যুবকরে উগ্গো মাইয়া ফুয়ায় প্রপোজ গরি গিয়ে, প্রস্তাব দিয়ে, কিয়র? গুনাহর হামর, রিলেশনর। বিয়ার আগে রিলেশন কবিরা গুনাহ না সগিরা গুনাহ? ন কা মাতিলা রে বাজি? বিয়ার আগে বেগানা মাইয়া ফুয়ার লগে সম্পর্ক কবিরা গুনাহ না সগিরা গুনাহ? কবিরা গুনাহ। হতা হইবা গুনাহ অইবো, চাইবা গুনাহ অইবো, ফোন গরিবা গুনাহ অইবো। ঠিক হইলাম না বেঠিক হইলাম? মাইয়া ফুয়া ঠিক গরি, বিয়াল্লাই ঠিক গরি, ঠিক ফদ্দ গরি রাই দে। রাহে না আঁরার দেশত? ন কা মাতিলা রে বাজি? এই ঠিক ফদ্দ, জোড়া গাঁথা, ইবা হারাম, ইবা ন গরিবা। কিয়া? ঠিক ফদ্দ, জোড়া গাঁথা গইল্লে বউয়ে মনে গরেদে আঁই ইতার বউ। আর জামাইয়ে মনে গরেদে ইবা আঁর বউ। বউয়ে মনে গরেদে ইবা আঁর জামাই, জামাইয়ে মনে গরেদে আঁর বউ। টেলিফোন গরে না? ন কা মাতিলা? ঘন্টাকে ঘন্টা, রেতকে রেত। এডে বউ হিসাবে, ইতে বউঅর মতো গরি হতা ন হইবো? ও, বেশি দিন দেরি নাই তো, তুঁই আই যাইবা গই। তোঁয়ার হতা আইবোদে হডে, আঁর আত্মা আইবোদে হডে। হঅরদে এক এক্কান মোহাব্বতর হতা। কিন্তু স্বামী স্ত্রী হঅন জায়েজ আছে। স্বামী স্ত্রী হঅন না এবাদতও, জায়েজদে নঅ। জোরে হঅন সুবহানাল্লাহ। স্বামী স্ত্রীয়ে মোহাব্বতর হতা হঅন, ইন শুধু জায়েজদে নঅ, এবাদত। ইতারাও স্বামী স্ত্রী মনে গরি হঅরদে। ইতারা কি স্বামী স্ত্রী অইয়ে নাকি মনে গরেদে? মনে গরলে স্বামী স্ত্রী অইবো না? ন কা মাতিলা রে বাবা? ঠিক ফদ্দ গরনর ফরে 1 মাস রাইক্কন, 15 দিন রাইক্কন, যেদ্দিগিন গুনাহ ইতারা গরি গিয়ে, ওবা মুরব্বি অল, অনঅ দায়ী অইবেন। আবার বেগ্গুনত্তুন জন্নত যাবো রে। ঠিক না? খোদার কসম, একজনর উগ্গো টিঁয়া যদি অনত্তুন থাই যাগোইদে, ন দদে, হজ্জ ন দদে, অথবা হেই ফেলাইয়োদে, অথবা মারি হেইয়োদে, ন দদে, ইবা বইনর হক, ইবা বেইয়র হক, ইবা চাচার হক, ইবা বেফুতর হক, ইবা বাফর হক, ইবা মার হক, অনর ভিতরে আছেদে, খোদার কসম, অনে তাহাজ্জুদ গুজার, অনে নামাজি, অনে আলেম, অনে মুহাদ্দিস, অনে মুফতি, খোদার কসম, অনে জন্নত যাইত ন ফারিবান। ইবার জোয়াব যেত না, না, না। ইন আঁরা বেগ্গুনে জানি না ন জানি? আবার হাইর না, হাই নে? রসুলে করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, يغفر للشهيد كل ذنب. আল্লাহর নবীয়ে ফরমাইয়েদে, আল্লাহর বান্দা আল্লাহর রাস্তাত শহীদ অইয়ে, শহীদ অনর সাথে সাথে জীবনর সমস্ত গুনাহ মাফ অই গিয়ে, জীবনর সমস্ত গুনাহ إلا الدين, কী মাফ ন অইবো? হজ্জ মাফ নয়। শহীদ অই গেলে ওই সমস্ত গুনাহ কী অই গিয়ে? ন কা মাতিলা রে বাজি? সমস্ত গুনাহ মাফ অই গিয়ে, إلا الدين, হজ্জ মাফ ন অইবো। কী মাফ ন অইবোদে? ন কা মাতিলা? বাপ মরি গিয়ই, ফইলে মেজ্জান দে, হজ্জ দে না? মেজ্জান কিল্লাই দিয়োদে? মনে হইয়েদে। আল্লাহ হইয়েদে দিয়োদে? কিল্লাই দিয়োদে? মনে হইয়েদে। মাহফিল কিল্লাই গরগ্যোদে? মনে হইয়েদে। মাহফিলত চাঁদা কিল্লাই দিয়োদে? মনে হইয়েদে। মাহফিলত ন বইয়ো কা? মনে ন হইয়েদে। মেজ্জান কিল্লাই দিলাদে বো? মনে হইয়েদে। তো তোঁয়ার বাপর হজ্জ কা দেন ন গইল্লা? মনে ন হইয়েদে। এ আল্লাহর হতা ধরিগোদে না মনর হতা ধরিগোদে? এবার জন্নত মনত্তুন লইবাদে। আল্লাহত্তুন লইত ফারিবা না বাজি। শরীয়তর ফতোয়া, শরীয়তর ফতোয়া, মানুষ মারা যাইবো, এন্দে আলেম ওলামা বেগ্গুন বড় আলেম, মেহেরি এলাকা। 1 নম্বর হাম, ইবার কাফন দাফন ইবার মালত্তুন গরিবো। 2 নম্বর হাম, ইবার কর্জ আদায় গরিবো। কী আদায় গরিবোদে? ন মাতদ্দে হনে মানুষ এগুন। ইনারা বেগ্গুনত্তুন হাদ্দা বাজি। যদি আল্লাল্লাই এবাদত গরদ্দে অয়, যদি আল্লারে ডরদ্দে অয়, যদি আল্লাত্তুন জন্নত লোয়া ফরেদ্দে অয়, যদি আল্লার ধরাত্তুন বাঁচা ফরেদ্দে অয়, মসলা এগুন জানা ফরিবো, মানা ফরিবো। মসলা এগুন জানা ফরিবো। 1 নম্বর কাফন দাফন। আঁরার দেশত কাফন দাফনত হরচ নাই। সাধারণত আত্মীয় স্বজনে গরি ফেলায়। কাফনর হঅর একজনে কিনি আইন্যে, হবর ফারাইল্যা অলে কুরি ফেলায়। কাফন দাফনত হরচ নাই। বাঁশ যিবা লয়, হবরদার, ন হই ন লইবান। এহন জোয়ান ফোয়া হদুন উইট্টে তো, ইসলামর হেদমত গরেদ্দে। আঁরার এডে হদুন উজুহানা বাঁধের মসিদর জাগা বারাই, টাইলস টাইলস গরি ফেলার। আহাদে রে জাগা হার? বারাই যিয়ান জাগা, ফইরর অংশ বারাই। ইয়ান জাগা হার? হয়দে ফইরর। আহাদে ফইরর জাগা থাকে নাকি? জাগার মালিক নাই নি? তো কেন হনদে? মালিকত্তুন অনুমতি লইয়স না, মালিকে তোরারে হইয়ে না উজুহানা বাঁধিবেল্লাই? হদ্দে, আঁরা ঘর বাঁধিদে না, আঁই মসিদ বাঁধিদে। হত্তর ফতোয়া দেইলে নি? আঁই জাগা বারাইয়েরে টাইলস গরি আঁর ঘর বাঁধিদে না, মসিদল্লাই উজুহানা বানাইদে। ইন অনে বাজ গরিদ্দে না? হবরদার, মানুষ মারা গেলে বাঁশ যিবা লইবে, অনুমতি লই লইবে, টিঁয়া দি লইবে। অডা তোর হবরস্থানত্তুন তোত্তুন বাঁশ উগ্গা দে, টিঁয়া দিয়া ফরিবো না? ইয়ান মানে কি? আঁই টিঁয়া ন দিম চাই। অনত্তুন হোয়া ফরিবো দে কি? বাজি, তোর হবরস্থানত্তুন বাঁশ উগ্গা লই, বাঁশ ইবে তো 200-300 টিঁয়া লাগে। তুই, তোরে হ টিঁয়া দিলে অইবো হসোনা। ইতে যদি হয় না, না, টিঁয়া দিয়া ফইত্তো ন, আঁই নিয়ত গইজ্যি দে, আঁর বাঁশর ডুয়ার বাঁশ এগুন আঁই বেইচ্যুম, বেচিলে টিঁয়া লইয়ুম, হবরত দিলে টিঁয়া ন লইয়ুম। এনে হদুন মানুষ আছে তো। না, না, আঁই টিঁয়া ন লইয়ুম। তইলে ঠিক আছে। আর যদি ইতে টিঁয়া লয়, লনর রেওয়াজ আছে, অবশ্যই ইতারে টিঁয়া দিয়া ফরিবো। হত্তুন দিবান? মারা গিয়ে দে মুর্দা ইবার টিঁয়াত্তুন দিবান। অনত্তুন ন দ্দুন। তারফরে হক আদায় গরি ফেলিবো। 2 নম্বর হজ্জ আদায় গরিবো। 3 নম্বর অসিয়ত আদায় গরিবো। অসিয়ত আঁরার দেশত নাই, আঁরার দেশর মাইনষ্যে অসিয়ত ন জানে, ন গরে সাধারণত। আগর জমানার মাইনষ্যে অসিয়ত গইত্তো। মানুষ মারা যার, মারা যাইবার আগদি, মেরিয়া মাদ্রাসার মইধ্যে আঁর 5 গণ্ডা জমিন দি ফেলাইয়ো। মেরিয়া মাদ্রাসার মইধ্যে আঁর 1 লাখ টিঁয়া দিয়ো। মেরিয়া মাদ্রাসার মইধ্যে, হাটহাজারী মাদ্রাসার মইধ্যে আঁর ইয়ান দিয়ো। জিরি মাদ্রাসাত আঁর ফক্ষত্তুন ইয়ান দিয়ো। এন্ডিল্লা এক্কান অসিয়ত গরি যাইতো। আইজকাইল্যা গুন ইন ন গরে। কিল্লাই? উনত্তুন সওয়াবর দরহার নাই, আল্লাহ, জন্নতর দরহার নাই। মরি যা ফরে। মরণ আছে, মরা ফরেদ্দে। এ জন্নত এদ্দে দুযকে কিয়া ফাইয়্যে? মরি যেত্তে যাইবো, মরি যা ফরেদ্দে। অসিয়ত যদি গরি যায়, অসিয়তর উগ্গা মসলা আছে। অসিয়তর মসলা অইয়্যে দে, সমস্ত মালর তিন ভাগর এক ভাগর মইধ্যে অসিয়ত বাস্তবায়ন অয়। তিন ভাগর? নকা মাতিলে? যেমন মনে গরন, মুর্দা ইবে 3 লক্ষ টিঁয়া রাই গিয়ে। ইবে অসিয়ত গরি গিয়ে দে, আঁই মারা গেলে আঁর 3 লাখ টিঁয়া মেরিয়া মাদ্রাসাত দি ফেলাইবে। শরীয়তে হদ্দে না, 3 লাখ টিঁয়া ন দিবো, 3 লাখ টিঁয়া দঅনর বিধান নাই। কেন গরিবো? 3 লাখ ইবারে তিন ভাগ গরিবো। তিন ভাগ গরি এক ভাগ মেরিয়া মাদ্রাসাত দিবো, অসিয়ত নাফিজ অইবো, আর দুই ভাগ ওয়ারিশ অলে ফাইবো। সমস্ত মালর অসিয়ত গইল্লেও সমস্ত মালর অসিয়ত নাফিজ অইতো ন, বাস্তবায়ন অইতো ন। তিন ভাগর এক ভাগ। কিন্তু করজর ক্ষেত্রে মুর্দার সমস্ত মাল যদি মুর্দার করজর মইধ্যে বেচি ফেলা ফরেদ্দে অয়, দি ফেলা ফরেদ্দে অয়, পরিপূর্ণ দিয়েরে মুর্দারে উদ্ধার গরা ফরিবো। ওয়ারিশ অল এক টিঁয়া ন ফাইবো। কিয়া? আঁর বাফে যদি এক টিঁয়াও দুনিয়াত রাই ন যায়, আঁরার তো করজ রাই গিয়ে, মাল রাই গিয়ে, সমান সমান। তো যেন আঁর বাফে কিছু রাই ন যায়। আঁর বাফে আঁল্লাই কিছু রাই ন যায়। তো ফোয়াল্লাই ও কিছু রাই যঅন ফরজ অইয়ে না? না, শরীয়তে ন হয় অনরে ফোয়াল্লাই রাহি যঅন ফরজ, ওয়ারিশ অলরে দঅনান ফরজ, ঘর রাহি যঅন ফরজ, ভিডা রাহি যঅন ফরজ, জমিন জাগা রাহি যঅন ফরজ। না, শরীয়তে ন হয়। দি যঅনান ভালা। ওয়ারিশ অলরে দি যঅনান ভালা। ফরজ নয়, ফাইল্লে না দিবান অনে, ন ফাইল্লে হত্তুন দিবান? ঠিক না? ফরজ হদ্দুর? ফোয়ারে লালন ফালন গরন, 15 বছর বয়স অন ফর্যন্ত। মাইয়া ফোয়া লালন ফালন গরন, বিয়ে শাদি অন ফর্যন্ত, বিয়ে শাদি দঅন, ইয়ান বাফর উঅর ফরজ। ফরজ হদ্দুর? মাইয়া ফোয়া ইবে যদি, ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ محمد رسول اللہ۔ یا الٰہی، مجھ سے مجھ کو دور کر، تاکہ دیکھوں مجھ میں تجھ کو اک نظر۔ دل مرا بن جائے اک میدان ہو، تو ہی تو ہو، تو ہی تو ہو، تو ہی تو۔ এ মুসলমান ভাই বন্ধু অল, আঁরা মাহফিলত জিকির গরি দে সুন্দর লাইবেল্লাই, শের ফরি দে সুন্দর লাইবেল্লাই? অবাজি না না, জিকির গরিয়ুম দে আল্লারে কলবত বোয়া গরাইবেল্লাই, আল্লারে কলবত বোয়া গরাইবেল্লাই, গাইরুল্লারে কলবত্তুন বাইর গরিবেল্লাই। এ মুসলমান ভাই বন্ধু অল, এবার আল্লাহ্‌য় দেহের, আল্লাহ আঁর সাথে আছে, আল্লাহ আঁর ফাশে আছে, যিয়ান আঁর মুখত আছে, কলবত নাই। ইয়ান মাঝে মইধ্যে হওয়া ফরিবো, আল্লাহু হাজিরি, আল্লাহু নাজিরি, আল্লাহু মায়ি, আল্লাহু হাজিরি, আল্লাহু নাজিরি, আল্লাহু মায়ি। আল্লাহ আঁর সাথে আছে, আল্লাহ আঁর ফাশে আছে, আল্লাহ আঁরে দেহের, আল্লাহ আঁর সাথে আছে, আল্লাহ আঁর ফাশে আছে, আল্লাহ আঁরে দেহের, আল্লাহ আঁর সাথে আছে, আল্লাহ আঁর ফাশে আছে, আল্লাহ আঁরে দেহের। এ হতা, মিয়া, অর্থ বুঝি বুঝি মাঝে মইধ্যে ফরা ফরিবো। আল্লাহু হাজিরি, আল্লাহু নাজিরি, আল্লাহু মায়ি। আল্লাহরে কলবত বোয়া গরে। শেখুল ইসলাম আল্লামা শাহ আহমদ শফি রহমতুল্লাহ আলাই দুয়া মুরাকাবা শিখাইয়ে আঁরারে। ওবা মৌলানা সাব অল, দুয়া মুরাকাবা গরিবা। 1 নম্বর মুরাকাবা, হুজুরে হয় দে, ওবা, মুরাকাবায়ে মাইয়ত। মুরাকাবায়ে মাইয়ত। মাইয়ত মানে আল্লাহর সাথে থাকার মুরাকাবা। আল্লাহ সাথে আছে দে ইয়ান আঁরা জানি, এলম আছে। কিন্তু আঁরা কলবত বোয়াই ন ফারনর হারনে ইয়াকিন ন অয়। ইয়াকিন ন অয় দে ঈমান ন অয়। মুখত আছে, কলবত নাই, ইতার নাম তো মুনাফেক। নাউজুবিল্লাহ, বড় গরি হন। শেখুল ইসলাম সাব রহমতুল্লাহ আলাইহি হইতো দে, মুখে এদ্দে বুকে ঠিক, ইবার নাম ঈমানদার। মুখত আছে, বুকত নাই, ইবার নাম বেঈমান, মুনাফেক। ঠিক না? মুনাফেক অক্কলর ঈমান হড়ে? মুখত। ঈমানদারর ঈমান হড়ে? কলবত। কলবত ঈমান তাইবো, মুখে স্বীকারোক্তি দিবো, আমল গরি দেহাই দিবো, ইবার নাম অইয়ে দে ফাক্কা ঈমানদার। ঠিক না? এ মুসলমান ভাই বন্ধু অল, আল্লাহরে, আল্লাহ আঁর সাথে আছে, ইয়ানরে কলবত বোয়া গরাইবাল্লাই উগ্গা মুরাকাবা আছে। মুরাকাবা ইবার নাম অইল দে মুরাকাবায়ে মাইয়ত। হুজুরে হয় দে, ওবা, ফজরর নামাজর ফরে আধা ঘন্টা, অথবা ন ফারর 20 মিনিট, অথবা ন ফারর 10 মিনিট, অথবা ন ফারর 5খান মিনিট, 5খান মিনিট বই চক্কুন হাডি ফেলাইবা, চক্কুন হাডিয়েরে, ও মিয়া, নিজর কলবর মিক্কা খিয়াল গরিবা, খিয়াল গরিয়েরে কি হইবা? আল্লাহ আঁর সাথে, আল্লাহ আঁর সাথে, আল্লাহ আঁরে দেহের, আল্লাহ আঁর ফাশে আছে, আল্লাহ আঁর সাথে আছে, আল্লাহ আঁর ফাশে আছে, আল্লাহ আঁরে দেহের। এই হতা শুধু মনরে বুঝাইবা দে, মন, অঁনে আঁধারত গেলেও আল্লাহ দেইবো, ফঅরত গেলেও আল্লাহ দেইবো, কিয়ায় ন দেহে দে এডে আল্লাহ দেইবো, কিয়ায় ন জানে দে এডে আল্লাহ জানিবো। এই হতান শুধু মনরে বুঝন। আল্লাহ আছে, আল্লাহ পাশে, আল্লাহ সাথে, আল্লাহ আঁরে দেহের। এই হতান কলবত বোয়া গরাইবা। ও বাজি অল, যার কলবত হতা ইয়ান বই গিয়ে গই, এই মানুষ ইবা আঁধারত যাইয়েরে অইন্যায় গরিত ন ফারিবো, ঘরর দরজা বাঁধি অইন্যায় গরিত ন ফারিবো, ফরদা ঢাকিয়েরে অইন্যায় গরিত ন ফারিবো, হঠাৎ গরি ফাল মারি উডিবো, আল্লাহ দেহের দে ন না? জোরে হন সুবহানাল্লাহ। ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. আল্লাহর নবী উগ্গা যুবকর প্রশংসা গরের, ও যুবক ভাই বন্ধু অল, ও তরুণ অল, যারাত্তুন মিয়া ফকেটত টিঁয়া আছে, গার শক্তি আছে, গুনাহ গরিবার সুযোগ আছে। আল্লাহর নবীয়ে ফরমাতন যে উগ্গা ফুরুষর প্রশংসা গরির, ওই ফুরুষ, ওই যুবক, ওই মুরব্বী, ওই আলেম, ওই আওয়াম, যিবা গুনাহ একেবারে সহজ অই গিয়ে গই, আর টানিলে গুনাহ ফা যার। মিয়া, ঘরর দরজা বাঁধি ফেলাইয়্যুম, জানালা বাঁধি ফেলাইয়্যুম, গুনাহ গইত্যো চাইলে গরিত ফারিয়্যুম। আঁরে হনো কিয়ায় বাধা ন দিবো, বেয়াগ্গুনে গুনাহ গরিবাল্লাই ফাগল, গুনাহ গরিবাল্লাই ফাগল। যে গরার ইতে গরাইবাল্লাই ফাগল, যে গরের ইতে গরিবাল্লাই ফাগল। মগর মরত ফোয়ায় কি হয়? ইন্নি আখাফুল্লাহ। আঁই হারে ডরাই? রসুলে পাকে ফরমাদ্দে, এন সুন্দর গরি আল্লাহর রসুলে বুঝাইয়্যে দে, উগ্গা যুবকরে উগ্গা মাইয়াফোয়ায় প্রপোজ গরি, কি প্রস্তাব দিয়ে, কিয়র? গুনাহর হামর, রিলেশনর। বিয়ার আগে রিলেশন কবিরা গুনাহ না সগিরা গুনাহ? ন কা মাতিলা রে বাজি? বিয়ার আগে বেগানা মাইয়াফোয়ার লগে সম্পর্ক কবিরা গুনাহ না সগিরা গুনাহ? কবিরা গুনাহ। হতা হইবা গুনাহ অইবো, চাইবা গুনাহ অইবো, ফোন গরিবা গুনাহ অইবো। ঠিক হইলাম না বেঠিক হইলাম? মাইয়াফোয়া ঠিক গরি, বিয়াল্লাই ঠিক গরি, ঠিক ফদ্দ গরি রাই দে। রাহে না আঁরার দেশত? ন কা মাতিলা রে বাজি? এই ঠিক ফদ্দ জোড়াগাতা, ইবা হারাম, ইবা ন গরিবা। কিয়া? ঠিক ফদ্দ জোড়াগাতা গইল্যে, বউয়ে মনে গরে দে আঁই ইতার বউ। আর জামাইয়ে মনে গরে দে ইবা আঁর বউ। বউ মনে গরে দে ইবা আঁর জামাই, জামাইয়ে মনে গরে দে আঁর বউ। টেলিফোন গরে না? ন কা মাতিলে? ঘণ্টাকে ঘণ্টা, রেতকে রেত। এডা বউ হিসাবে, ইতে বউঅর মতো গরি হতা ন হইবো? ও, বেশি দিন দেরি নাই তো। তুঁই আই যাইবা গই। তোঁয়ার হতা আইবো দে হডে, আঁর আত্মা আইবো দে হডে। হদ্দে এক্কা মহব্বতর হতা। কিন্তু স্বামী স্ত্রী হন জায়েজ আছে। স্বামী স্ত্রী হন না ইবাদত, জায়েজ দে নয়। জোরে হন সুবহানাল্লাহ। স্বামী স্ত্রী মহব্বতর হতা হন, ইন শুধু জায়েজ দে নয়, ইবাদত। ইতারা স্বামী স্ত্রী মনে গরি হদ্দে। এতে কি স্বামী স্ত্রী অইয়ে নাকি মনে গরের দে? মনে গইল্লে স্বামী স্ত্রী অইবো না? ন কা মাতিলে রে বা? ঠিক ফদ্দ গরনর ফরে এক মাস রেইক্কোন, 15 দিন রেইক্কোন, যেদিগিন গুনাহ ইতারা গরি গিয়ে, ওবা মুরব্বিঅল, অনঅ দায়ী অইবো। ঠিক কিনা বড়া গরি হ। ঠিক ফদ্দ নাই, কি আছে দে? আকদ। কি আছে দে রইবো? হামিন সদন নাই, কি আছে দে? হতাবাত্তা অই গিয়ে গই, আকদ গরি দও। আঁই এক জাগাত এক্কান মাহফিলত গেই। আঁরার জিরি মাদ্রাসার ফারেগ, আঁরার ছাত্র আয়েরে মোলাহাত গরে। নতুন ফারেগ, যে হনঅ জাগাত লঅত ফেলে আঁই ফুছার লই বিয়া শাদি গইরগ না? প্রথম প্রশ্ন আঁর ইবে, বিয়া শাদি গইরগ না? গইল্লে গরগি হুজুর, ন গইল্লে ঠিক অইয়ে হুজুর, এক্কান হতা। বিয়া শাদি গইল্লে ফোয়াছা অইয়্যে না? ফুছার লই, বউ সুন্দর আছে না? ইন রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফুছার লইয়ে দে বা সাহাবা একরামরত্তুন। আঁরো ছাত্রঅলত্তে ফুছার লই। বউ সুন্দর আছে না? বউল্লয় মায়া মহব্বত আছে না? ইন তিন হই আঁসি। ইতে মোলাহাত গরগি, ফুছার লইলাম। কি হবর, ভালা আছো নি? আছি। বিয়া শাদি গইরগ না? হদে হুজুর ঠিক অইয়ে। ন মানি। ঠিক অইয়ে? ঠিক অইয়ে মানি? হয় ঠিক ফদ্দ অই গিয়ে গই, রোজার ফরে বিয়া অইবো। ইন আঁরে হদ্দে রোজার এক মাস আগে। রোজার ফরে বিয়া অইবো, এনে ঠিক ফদ্দ বেগগিন অই গিয়ে গই। ঠিক ফদ্দ মানি, জোরা গাঁতা অই গিয়ে গই, ফাঁচজন্যা হতা অই গিয়ে গই, রোজার ফরে বিয়া। আস্তাগফিরুল্লাহ। আঁই হইদে, কি হইলি তুই ওডা? কেন ঠিক ফদ্দ অই গিয়ে গই? রোজার ফরে আকদ অইবো, তোরে এই বুদ্ধি দিয়ে দে হনে? বেচারা ন জানে দে আসলে, ন বুঝে দে জিনিস ইয়ান। অক্কলে বুঝিবো হতা আছে না? আঁই হইদে, তুই আজিয়াই তোর বাফরে ফোন দিবি। আঁই হইয়ি বুলি হবি। আগামী হালে আকদ গরিবি। তুই ইবাল্লা টেলিফোন গরস না? হয় হুজুর গরি। গরিবো না ন গরিবো? ন গরিবো হইলে তো ভিতরে ফিস অই গিয়ে বুঝা যাইবো। টেলিফোন ন গরিবো না বাজি? হামাহাই গরিবো। টেলিফোন গরস না? গরি। হতা হস না? হই। প্রতি হতায় হতায় গুনাহ। যেতবার টেলিফোন গরিবি এতবার গুনাহ। যেতবার মাতিবি এতবার গুনাহ। এ তুঁই বুঝি দেস। আঁই হইদে, আজিয়ে তুঁই ফোন দিবা। তোঁয়ার বাফরে হইবা। আঁই হইয়ি বুলি হইবা। আগামী হালিয়া আকদ গরা ফরিবো। আন্নারে বিয়া বাঁধিবি। ইবা দুদিন ফরে আঁরে ফোন দিয়ে। ইবা ন দে, ইবা মোহতামিম সাব ফোন দিয়ে। হদে হুজুর, আঁত্তে ফেঁস এক্কান লাগাই দিয়েন গই। আঁই হইদে, কি ফেঁস? হদে, ইবার নাম হর। হদে, অমুক আকদ যা গরের রে। আঁই হইদে, হঁত্তে আকদ? হদে, অনরা আকদ ফরে তো। হদে। আঁই হইদে, হঁত্তে? হদে, অমুক তারিখ। আঁই হইদে, অবাজি, ইন্তু মাহফিলর সিজন, ন ফারি গিয়োম। আঁই দোয়া গরির এনে, তবে অনে যেইয়েরে আকদ ফরাই দেন। বিশাল সওয়াবর হাম। অনে আকদ ফরাই দেন। আকদ অই গিয়ে। আলহামদুলিল্লাহ। আকদ অই গিয়ে। ঠিক গরগি দে বউল্লা টেলিফোন গইল্লে কবিরা গুনাহ অয়। তালত বইন, হালত বইন, মাত বইন, কলেজর বইন, ইউনিভার্সিটির বইন, টেলিফোন গইল্লে সওয়াব অয়? কি অইবো দে? ন কা মাতিলে রে বাজি? আল্লার রসুলে ফরমাদ্দে, উগ্গা সুন্দরী মাইয়াফুয়া। ذات منصب وجمال, সুন্দরী মাইয়াফুয়া। এক্কেবারে হাসব নসব ওয়ালা মাইয়াফুয়া, গুষ্টি বেরাদর বালা। চেয়ারম্যানর মাইয়াফুয়া, চৌধুরীর মাইয়াফুয়া, বালা বংশর মাইয়াফুয়া। এন্ডিল্লা মাইয়াফুয়া উগ্গা যুবকরে হারাফ হামর প্রস্তাব দিয়ে। হারাফ হাম, আই মিন, হারাফ হাম মানি অইয়ে দে কি, প্রেমর প্রস্তাব দিয়ে, সম্পর্কর প্রস্তাব দিয়ে, অথবা ব্যভিচারির প্রস্তাব দিয়ে। নাউজুবিল্লাহ। আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, যুবক ইবা এমন, ইবা হদ্দে, "ইন্নী আখাফুল্লাহ, আমি আল্লাহকে ভয় করি, আমি তোমার সামনে বিবাহ বিবর্জিত সম্পর্ক আমি করতে পারি না।" এন হইয়েরে যুবক উবা আইগিয়ই। হুজুর, এন্ডিল্লা যুবক দুনিয়াত আছে না? নাই বুলি ন হইয়ো। চিটাং ইউনিভার্সিটি, ঢাহা ইউনিভার্সিটি, কিছু ফোয়া ফা যাইবো। অনে দেইবেন, মাথার মইধ্যে ফরি, শরিলর মইধ্যে লম্বা জুব্বা, লাইনে লাইনে আঁডের, আতর মইধ্যে মিসওয়াক, ফকেটর মইধ্যে মিসওয়াক, আতর মইধ্যে তসবিহর ছড়া। এন্ডিল্লা হদুন ফোয়া আছে। মাস্টার্স গরের, অনার্স গরের, ইউনিভার্সিটিত ফরের, আল্লাহু আকবর, পিএইচডি গবেষণা গরের। এই ফোয়া এগুন ইউনিভার্সিটিত তাহি, ইউনিভার্সিটির আবহাওয়ায় ফোয়াউনরে গোমরা গরি ন ফারে, ফোয়াউন হকর উঅরে তাই গিয়ে গই, শরিয়তর উঅরে তাই গিয়ে গই, তবলিগর অবদান, পীর সাব তানার অবদান, চরমোনাইর ফীরর অবদান, অন্যান্য ফীরর অবদান। ঠিক কিনা বারা? দোরফাশানি নে? আঁরাত্তুন এন দুক্ক অই গিয়ে। একজনর এক্কান বালো দিক, ইয়ান চাইবাল্লাই রাজি নাই। একজনর এক্কান বালো দিক, আঁই তবলিগরে দেইন ন ফারি, তবলিগে বালা গরে দে আঁই হই ন ফারি। হেফাজতরে দেইন ন ফারি, হেফাজত এক্কান বালা গরে দে আঁই হইতাম ন। চরমোনাইর ফীররে দেইন ন ফারি, দেইন ন ফারি দে, ইতারা ফরি বানা দিয়ান গুনার হাম। ইতারা রিকশাওয়ালারে যে নামাজি বানাইয়ে, উগ্গা সিএনজি ওয়ালা, ইতারা নামাজর টাইম অইয়ে মন্তর, এনে গাড়ি থিয়া গরে ফেলি। হাঁ, গাড়ি এক্কান বারা লই। গাড়ি ন আছিল, ওয়াজর লাই। আছর অক্ত অইবো, এনে ইতে স্টার্ট বন্ধ গরি দিয়ে। আঁই কিরে ওবা? হয় হুজুর নামাজ। ওরা তুই তো ওরা আঁত্তুন বেশি মুত্তাকি অইয়ে দে ওরা। নামাজ ফরির ন জানি দে না? চালা, গাড়ি চালা। চেয়ারা সু তালা গরি গাড়ি চালা আরম্ভ গরি। হয় হুজুর নামাজ দেরি অই যার গই। ওরা এনে জানি দে না নামাজ দেরি অর দে। চল। ইয়ার ফরে হয় হুজুর অনর ফোন এনো যাই। আঁত্তুন টাইম মতো নামাজ ফরা ফরিবো। আঁত্তুন জমাতর সাতে নামাজ ফরা, আওয়াম মানুষ যেদ্দুর বুঝে দে ছে। আঁরা মাওলানা জমিরুদ্দিন সাব রহমতুল্লাহ আলাইহির ফরে আঁরা নানুফুরত্তুন আটাজারি মাদরাসার অনেক আগে। গাড়ির মইধ্যে উগ্গা হদ্দে হুজুর আছর আজান দিয়ে, নামাজ ফরি ফেলে বালা অইবো। বেয়াদব কমবক্ত, তুই কি মাতিলি? হুজুর জীবন গরম ন, নরম মানুষ নয়, হ্যাঁ? ইতে আন হই দুস তো শুরু। তুই কি ফেই? হুজুরর মতলব অইয়ে দে এডে বিয়াগগিন বেদাতি মসজিদ। আঁরা নামাজ এডে ফইত্তাম ন। হুজুরর নামাজ ফরি নূর মসজিদত আই, আটাজারি নূর মসজিদত আই। ইয়ান হুজুরর জেহেনত আছে নামাজ ফরা ফরিবো। ও উডি মেত্তে দেওয়া, উছরে গিয়ে। তে আঁরা নামাজ হডে ফরিগুম, হন জাগাত ফরিগুম, ইয়ান আঁরার হিসাব আছে তো। ইতে ড্রাইভারে বারবার হইলে আঁরার তো গোস্সা লাগের তো। কিন্তু ড্রাইভার বাজি এত ফাক্কা ইমানদার, ইতে হদ্দে হুজুর আগামী হালি তো অনর ফরা ন যাইয়ুম। আঁত্তুন কি গরা ফরিবো? জমাতর সাতে নামাজ ফরা ফরিবো। কিয়া? ইবা চরমোনাইর মুরিদ। ও মুসলমান, ইতারা যে এদুগুন বেনামাজিরে নামাজি বানাইয়ে, ইয়ান অনর চোগে ন দেইলা কা? আল্লাহু আকবর। আল্লাহ বেগুনরে বুঝ দান গরক, আমিন হঅন। আল্লাহ বেগুনরে বুঝ দান গরক, আমিন। তো মরদ ফোয়া হদ্দে, না, না, আমি আল্লাহকে ভয় করি, আমি ওই কাজ করতে পারবো। আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে, হাশরর ময়দান কায়েম অইবো। হাশরর ময়দান কায়েম অইবো। আসমান, সূর্য মাথার উপর আইবো, জমিন তামার অইবো। তিয়াইবার হনো জাগা ন তাইবো, শান্তি ফাইবার হনো জাগা ন তাইবো, ছায়া ফাইবার হনো জাগা ন তাইবো। এই সময় আঁই যুবক ইবারে ডেক্কাম, ও যুবক, ও চরবারা এলাকার যুবক ইক্কা আইয়ো। ও ফুত ইক্কা আয়, আঁই তোরে ইক্কিনি সিনাল্লই বাজাই আনা। কেনে তুই ফারলি? মাইয়াফোয়ারে হোত, "ইন্নী আখাফুল্লাহ, আমি আল্লাহকে ভয় করি।" কেনে গুনাত্তুন বাঁচি গেলি গই? তুত্তুনো মনে হইয়ে গরিবাল্লাই, ইবেত্তুনো মনে হইয়ে গরিবাল্লাই, আল্লাহর ডরে তুই ন গরস। আরে বেড়া, জন্নত যাবি দে ফরে, দুনিয়ার মানুষ বেয়াগুন হিসাব নিকাশত, আল্লাহ তোরে আল্লাহর বিশেষ ছায়া, আল্লাহর প্রাইভেট জাগার মইধ্যে ব্যবস্থা গরি দিবো। সুবহানাল্লাহ। লা, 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 লা। কলবর ডর হাত্তা ফরিবো দে বড় গরি হ। হারে ডরা ফরিবো দে বড় গরি হ। আল্লাহ বেগুনরে বুঝ দান গরক, আমিন হঅন। আঁরা বেগুনরে হতা যিন মুখে হইলাম, বুকত বোয়াইবাল্লাই আল্লাহ তৌফিক দান গরক, আমিন। আমল গরিবাল্লাই আল্লাহ তৌফিক দান গরক, আমিন। ওয়া আখিরু দাওয়ানা।